Sama tak sih. Mai ni. Ake ita si awar kiri tadi ke. Iyo, mai ra, mai ra cilu tadi ke. Loko joge. Karuku ponto olahraga. Karuku mongga. Mawe. Mai. Mai ra, Ci. Mai ra. Olahraga, olahraga malam sehat kai ro, Ci. Londo, Mak. Wara upa kilo lemak hitam londo. Mai ra, Ci. Mai ra, tur, Ci. Oh, ke londo lima. Nani bun. Londo ita upa kilo kan. Iyo. Runcu baju jake. Alai. Wa'ura runcu tolong. Tolong. Apa? Wa'u wali ra jake tolong. Iya. Gaga ja ra baju ede. Mara rante masa dohona. Ma, tika bola ama bada ita. Ita ma hari de. Ma hari. Mari, iya. Karuku ra kai, karuku mongga. Kapla, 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 asai. Mau laina mau ba nono, mau keke lako tua. Iha, ilo, ilo, waduda. Iki kaduha babae. Ama siri, ama rai, ama ngai, ika patu tapi ita. Ada, ada, ada. Udah, gua mati. Udah, lagi. Wati ra loa ba ari, tukang akalai, turune ku dou, dewara aru dai, mada kama dewa, kama dewa, babai. Honggo ku ura aja, sakene te ku oje, sarumbu ku ura hondo, sakene te u honda, kalau Jawa umu usahe, mada di mentantani. Iya, iya, iya. Goyang lagi. Tarik, tarik, set. Iya, keluar aja nih. Wati ra ndadi wa'u na awa, mongka duai ake. Karubuku mati ta pore. Iha piti kananu kusae, ikan bunga haranono. Udah moda kula, uita, lamo janda hata kopa. Ai malo aduria, ai ade mada, ai moda radi. Goyang lagi. Tahu dengar suara. Yang sebelah sini, karu ja maru si ede wali. Iya. Sampai bawah, sampai bawah, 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 sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, biar tarik ya. Hah? Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Biar. Ya, bagus. Iya, ro. Iya, bisa, Kakak. Iya. Kita ke pintu deh. Ibarat tak ada itu. Tio mau, deh. Tiara. Kakak saya nggak ada. Ada lima ribu sepuluh. Iya. Dalam dana ke. Aku, Kak. Terima kasih, Dede. Be para romo. Oh, iyo, aman, aman. Hantar mau. Tuh, iyo. Ita tiara. Be para wali. Oh iyo, be mau. Nanti mau. Mata CPP tadi. Goyang lagi. Karu-karu toho sia ake ni. Alae, sia ke. Wati ra ndake wa'u na rahi, sarumbuku ai aka. Sarumbuku ma ore ni rahi, ore doko poro polo. Iha piti kana nuku sae, kita ku maharano. Tarik lagi, he. Muda-muda kula busae, kau kana losa moi. Pai malu adu eda, nangi na ade mada, nangi poda na ade, parawi ita mode, mada kan kandani, te'emu hampa wo'o. Are you ready? Cek kami be. Ada Pak Bale lagi be. Oi. Balik balik dong. Goyang lagi. Napa poti tulang aja deh, Pak Bale. Oke, oke, Marka. Aduh. Lagi. Aduh. Lagi. Kori, ma bau ndede kai nambe. Wati ku nambe setahu hobi sih. Ede re, Abang re. Lagu apa, Bang? Lagu apa, Bang? Apa? Rawa sa rahi? Kai. Ya, DJ tu Arsada. Ayo. Abang jago sekali. Abang jago sekali, Abang.